ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. އިންސާނުންނަށް ޢިލްމުގެ ނިޢުމަތާ ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ކުޅަދާނަކަމާ ޙިކުމަތްތެރިކަމުގެ ބަރަކާތް ލެއްވި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ޙަމްދާ ޝުކުރު ކުރަން. ޞަލަވާތާ ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަނީ، ވާހަކަ ދެއްކުމުގަ ބަލާޣަތްތެރިކަމާ ފަސާޙަތްތެރިކަމުގަ އެފަދަ ދެވަނައެއް ނުވާ ސާހިބާ މުޙައްމަދު ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ. އެކަލޭގެފާނުގެ ޙިކުމަތްތެރި ބަސްފުޅުތަކަކީ، ޤިޔާމަތަށް ދާންދެން ވެސް އެ ބަސްފުޅުތަކުން އިންސާނުންނަށް ތެދުމަގު ލިބިގެންދާ ބަސްފުޅުތަކެއް. މި ޞަލަވާތާ ސަލާމްގަ އެކަލޭގެފާނުގެ އިތުރު އާލުންނާ މިތުރު އަޞްޙާބުން ޝާމިލް ކުރަން. ދިވެހިބަހާ ސަޤާފަތާ ތަރިކައާ ބެހޭ ވަޒީރު އަލްފާޟިލް އާދަމް ނަޞީރު އިބްރާހީމް، ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ ރައީސް އަދި އަޅުގަނޑުގެ ލޮބުވެތި މުދައްރިސް ޑޮކްޓަރ އަޝްރަފް ޢަބްދުއްރަޙީމް، ނިޝާން ޢިއްޒުއްދީނުގެ ޢިއްޒަތުގެ ވެރިޔާ އަލްފާޟިލް ޢަބްދުއްރަޝީދު ޙުސައިން، ނިޝާން ދިޔަމިގިލީގެ ޝަރަފުގެ ޢިއްޒަތުގެ ވެރިޔާ އަލްފާޟިލް އާދަމް ޢަބްދުއްރަޙްމާން، ދިވެހިރާއްޖޭގެ ވާހަކަ ދެއްކުމުގެ ޤައުމީ މުބާރާތުގެ ފަނޑިޔާރުން، ބައިވެރިން، ބެލެނިވެރިން، ވަޑައިގެން ތިބި މިހާ ބޭފުޅުން، އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. އާދެ، މި މަޤާމުގަ ހުއްޓިހުރެ އަޅުގަނޑުގެ އެންމެ އިސް ވާޖިބެއްކަމުގަ ދެކެނީ، މިފަދަ ޝަރަފްވެރި ފުރުޞަތެއް އަޅުގަނޑަށް ދެއްވިކަމަށްޓަކާ، ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ އަޝްރަފް ޢަބްދުއްރަޙީމް އަދި އެކަޑަމީގެ އިސް ވެރިންނަށް ހިފެހެއްޓުމެއްނެތް ޝުކުރު ދެންނެވުން. އާދެ، ދުނިޔޭގެ ތާރީޚަށް ބަލާއިރުވެސް، ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ހުނަރަކީ، އެއިން ކުޅަދާނަ ވެރިން އުފައްދާފައިވާ ހުނަރެއް. ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ހުނަރަކީ، އެ ހުނަރު ބޭނުން ކޮށްގެން މީހުން އެކަތިގަނޑަކަށް ހަދާ، ޤައުމުތައް ބިނާކޮށްފައިވާ ހުނަރެއް. ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ހުނަރަކީ، ރަސޫލު ބޭކަލުންނާ، ނަބީ ބޭކަލުންނާ، ދަންނަ ބޭކަލުން ޢިލްމުގެ ދަންމަރު ދުނިޔެއަށް ފޯރުކޮށްދީފައިވާ ހުނަރެއް. އާދެ، ގްރީކްގެ މަޝްހޫރު ފަލްސަފާވެރިޔާ އެރިސްޓޮޓަލް ބުނެފައިވަނީ، ކުޅަދާނަ ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމަކީ އިންސާނުންގެ ސިކުނޑިތަކަށް ބާރު ހިންގުމުގެ ފަންނެއް. އާދެ، އޭގެ އެތައް ގަރުނެއް ފަހުން، އިނގިރޭސި ވިލާތުގެ ކުރީގެ ބޮޑުވަޒީރު ސަރ ވިންސްޓަން ޗާޗިލް ވިދާޅުވެފައިވަނީ، އިންސާނުންނަށް ދެއްވާފައިވާ ހުރިހާ ހުނަރަކަށް ބަލާއިރުވެސް، ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ހުނަރަށްވުރެ އަގުހުރި އެހެން ހުނަރެއް ނުވޭ. އާދެ، މި ބަސްތަކުން ހަނދާންކޮށްދެނީ، ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމަކީ ހަމައެކަނި ވާދަވެރި މުބާރާތްތަކުގަ ބޭނުންކުރަންވީ ހުނަރެއް ނޫންކަން. އެއީ ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިޔާގެ މުޅި ޙަޔާތުގައިވެސް، އަދި ކޮންމެ ދާއިރާއަކުން މަސައްކަތް ކުރިކަމުގައިވިޔަސް، ކާމިޔާބު ހޯދުމަށް އޮތް ވަރަށް ބޮޑު ރައުސުލްމާލެއްކަން. ދެންމެ އަޑުއިވިގެންދިޔަ އަޅުގަނޑުގެ ތަޢާރަފްގައިވެސް ފާހަގަކުރަން ފަދައިން، އަޅުގަނޑަކީ މަދްރަސީ ދައުރުގަ ދިވެހިބަހުގެ އަދަބީ ކަންކަމަށް އަދި ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް، ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމަށް ވަރަށް ޚާއްޞަ ޝައުގުވެރިކަމެއް ހުރި މީހެއް. އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަ ދެއްކުން ފެށުނީ ގދ. ފިޔޯރީ ސްކޫލުން. އެހެންނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ތެރެއަށް ވަދެވުނީ ކަންކަން އޮޅުންފިލުވުމަށް އޮތް ޝައުގުވެރިކަމަކާ، ދުނިޔެވީ ކަންކަން ދެނެގަތުމަށް އޮތް ލޯތްބެއްގެ ބޮޑުކަމުން. އަޅުގަނޑަކީ ހަނދާން ހުންނަން ފެށީއްސުރެ، ރާއްޖެއާ ދުނިޔޭގަ ހިނގާ ކަންކަން އެނގުމަށް ވަރަށް ލޯބިކުރި މީހެއް. ދުނިޔޭގެ ތާރީޚާ، ޖިއޮގްރަފީއާ، ކުޅިވަރުގެ ޚަބަރުތައް ހޯދުމަށް ވަރަށް ސަމާލުކަން ދިން މީހެއް. އަޅުގަނޑު ހަނދާނެއް ނުވޭ، ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަޑުގެ ޚަބަރު ގަޑިއެއް، ޚަބަރު ޕްރޮގްރާމެއް އަޑުނާހާ ދޫކޮށްލި ހަނދާނެއް. ދޭއްގެ ޚަބަރުގެ ފަހުން އަންނަ ޚަބަރު ފީތާގެ ޕްރޮގްރާމް އަޑުނާހާ ދޫކޮށްލި ދުވަހެއް. އަދި މަދްރަސީ އުމުރުގަ އަޅުގަނޑަކީ މަގުމަތިން ނޫހެއްގެ ގަނޑެއްގެ ބައެއް ފެނުނަސް، އެ ނަގައިގެން ކީ ދަރިވަރެއް. އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގެ މިތާ ތިއްބެވި ކިތައް ބޭފުޅުންނަށް ކަމަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނީ، ހަވީރު ނޫހުގެ އިދާރާގެ ބޭރުގަ ހަރުކޮށްފަ ހުންނަ ބޯޑެއްގަ ނޫސް ހަރުކުރާ ހަނދާން. އާދެ، އޭރު އަޅުގަނޑަކީ އެ ބޯޑުގަ ނޫހުގެ ގަނޑުތައް އަރުވާތޯ ބަލަން އެތާގަ މަޑުކޮށްގެން ހުންނަ ދަރިވަރެއް. އެ ގަނޑުތައް ހަރުކުރުމާ އެކު އެއްކޮޅުން އަނެއްކޮޅަށް ކޮޅަށް ހުރެގެން ކިޔާ. އާދެ، އެއީ މަޢުލޫމާތު ހޯދުމަށް، މަޢުލޫމާތު ދެނެގަތުމަށް، ދުނިޔެވީ ކަންތައްތަކަށް ލޯހުޅުވުމަށް އަޅުގަނޑުގެ އޮތް ޝައުގުވެރިކަމުގެ ސަބަބުން. އަޅުގަނޑު މާލެ ބަދަލުވީ 1997 ވަނަ އަހަރު. އަޅުގަނޑު ގުޅުނީ މާލޭ އިންގްލިޝް ސްކޫލަށް. އަޅުގަނޑަކީ އިތުރު ހަރަކާތްތަކަށް ވަރަށް ޝައުގުވެރިވާ ފަރާތަކަށް ވާތީ، ވަރަށް ގިނަ ކަންތަކުގަ ބައިވެރިވާން ބޭނުންވި. އެހެންނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުގެ ލޮބުވެތި ބެލެނިވެރިން އަޅުގަނޑަށް ދިން ޖަވާބަކީ، ތައުލީމު ހާސިލް ކުރުމަށް ކުރާ މަސައްކަތުގެ އިތުރަށް އަޅުގަނޑަށް އިޚްތިޔާރު ކުރެވޭނީ އެންމެ ކަމެކޭ. އާދެ، ސްކައުޓުގެ ހަރަކާތުގަ ބައިވެރިވާ ހިތްވި، ގުރުއާން ކުލާހަށް ދާ ހިތްވި. އެހެންނަމަވެސް، އެންމެ ކަމަކަށް ދާން ފުރުސަތު ލިބުނީމަ، އެ ހުރިހާ ކަމެއް ދޫކޮށްލާފަ އަޅުގަނޑު ޚިޔާލުކުރީ ވާހަކަ ދައްކަން ދަސްކޮށްދޭ ކުލާހަށް ދާން. އާދެ، ހަމަ ހަގީގަތު އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ، މިއަދު މި ޕޯޑިއަމް ކައިރީގަ މި ހުއްޓި ހުރި މީހާ، މީހަކަށް ހަދާދިނީ އެ ދުވަހު އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކަން ދަސްކުރަން އެ ނެގި، އެ އިޚްތިޔާރު ކުރި އެ ކަމުގެ ސަބަބުން. ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިޔަކަށް ވުމަށް އަޅުގަނޑު ކުރި ދަތުރުގަ، އަޅުގަނޑަކީ މި ގައުމުގަ ތިއްބެވި އެންމެ ފުންނާބު އުސް ކޯޗުންގެ އެހީތެރިކަން ލިބުނު ފަރާތެއް. ޑޮކްޓަރ އަމީން އިބްރާހިމް، އަމީން މުދައްރިސް، އަދި ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ މިއަދުގެ މިހާރުގެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ އަޝްރަފް އަބްދުއްރަހީމް، އަޝްރަފް މުދައްރިސް، މީ އަޅުގަނޑަށް ކޯޗްކޮށްދެއްވި ދެ ބޭފުޅުން. އެކަމަކު މިދެންނެވި ބޭފުޅުން އަޅުގަނޑަށް ދަސްކޮށްދެއްވީ އަނގައިން އެއްޗެހިތަކެއް ކިޔާކަށް ނޫން. އެކަމަކު ވިސްނާ ފިކުރުކޮށް، އޮއްޓަރު ހުރި ގޮތެއްގަ މީހުންގެ ސިކުނޑިއަށް ވިސްނޭ ގޮތަށް މައުލޫމާތުތަކެއް ފޯރުކޮށްދޭން. އާދެ، މިދެންނެވި އިރަކީ މިހާރުގެ ގޮތަށް އިންޓަރނެޓުން މައުލޫމާތު ހޯދަން ފަސޭހަ ޒަމާނެއް ނޫން. އެހެން ކަމުން އެތައް ގަޑިއިރެއް އަޅުގަނޑުމެން ލައިބްރަރީގަ ހޭދަ ކުރިން. އަލްމަރްޙޫމް ޑޮކްޓަރ އަބްދުލް މަޖީދް އަބްދުލް ބާރީ، ފަޟީލަތުއް ޝޭޚް މުޙައްމަދު ރަޝީދު އިބްރާހިމް، ފަޟީލަތުއް ޝޭޚް އަޙްމަދު ފާރޫޤް މުޙައްމަދު، އަލްމަރްޙޫމް އައްޝޭޚް ޢުސްމާން ޢަބްދުﷲ، އަދި ޑޮކްޓަރ އިބްރާހިމް ޒަކަރިއްޔާ މޫސާ ފަދަ ބޭފުޅުންގެ ފަރާތުން މަޢުލޫމާތު ހޯދުމަށް އަޅުގަނޑުމެން ހިނގިން. އެ މަސައްކަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ސިކުނޑި ހުޅުވިގެން ދިޔަ މިންވަރު އޭރު އެއްވެސް ވަރަކަށް ހިތަކަށް ނާރާ. އާދެ، މިދެންނެވި ބުރަ މަސައްކަތާ، ކޯޗުކަން ކޮށްދެއްވި މުދައްރިސުންގެ ކުޅަދާނަ ކަމާއެކު، ދިވެހިރާއްޖޭގެ 16 ވަނަ ގައުމީ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުން އަޅުގަނޑަށް އެއްވަނަ ލިބުމުގެ ނަސީބު ލިބުނު. އާދެ، އަޅުގަނޑަކީ ތަޢުލީމީ ހަޔާތުގަ ކާމިޔާބުތަކެއް ލިބިފައިވާ ދަރިވަރެއް. އެހެން ނަމަވެސް، އަޅުގަނޑު އެ ކާމިޔާބަކަށް އެންމެ ފަޚުރުވެރިވާ ކާމިޔާބަކީ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުން އެއްވަނަ ލިބުން. އެއީކީ ކޮންމެހެން ވަނައެއް ލިބުނީތީވެ ވާ ފަޚުރުވެރިވުމެއް ނޫން. އެއީ އަޅުގަނޑު ވާހަކަދެއްކުންތެރިޔަކަށް ވުމަށް ކުރި ދަތުރުގަ ވިސްނުމަށް އައި ކުރިއެރުމާ، ލިޔުންތައް ކިޔުމާ، ކަންކަމާ ސުވާލުކުރުމާ، މަޢުލޫމާތު ހޯދުމަށް އުފެދުނު ޝައުގުވެރިކަން އުފެދުނީ ވާހަކަދެއްކުންތެރިޔަކަށް ވުމަށް އަޅުގަނޑު ކުރި މަސައްކަތުގެ ތެރެއިން ކަމަށްވާތީ. އާދެ، އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރާ، މިހާރު ވާހަކަދެއްކުމުގަ ހަރަކާތްތެރިވާ ދަރިވަރުން ކިހާ ވަރަކަށް ބާއޭ ވާހަކަދެއްކުންތެރިކަމުގެ ހުނަރު ހޯދުމަށް މަސައްކަތް ކުރަނީ. އަދި އެކުދިންނަށް ކޯޗްކޮށްދޭ ކޯޗުން ކިހާ ވަރަކަށް ބާއޭ މަސައްކަތް ކުރަނީ. އެކުދިންނަކީ ހަމައެކަނި މުބާރާތުން ވަނަ ހޯދާ ފަރާތްތަކުގެ އިތުރަށް މުޅި ހަޔާތުގަވެސް ކާމިޔާބު ވާހަކަދެއްކުންތެރިން ގޮތުގަ ތަމްރީނު ކުރުމަށް. އަދި އަޅުގަނޑު ހަނދާނަށް އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތްތަކަށް ތައްޔާރު ވުމުގަ، އެކިއެކި މައުޟޫޢުތަކަށް ތައްޔާރު ވުމުގަ، އަޅުގަނޑުމެން ސުވާލެއް ކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ، އަޝްރަފް މުދައްރިސް ވިދާޅުވާނެ، މުއްތަލިބަށް ވިސްނެނީ ކިހިނެއް ހެއްޔޭ؟ އަދި އިނގިރޭސި ބަހުން ދަންނަވާ ކަމުގަ ވާނަމަ، What do you think? ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މުދައްރިސުން އަޅުގަނޑަށް ދަސްކޮށްދިނީ ވިސްނަން. ޚިޔާލްތަކާ ތަޅާފޮޅަން، ޔަގީން ނުވާ ހާލަތުގަވެސް ވިސްނާ، އެ ވިސްނުންތައް ހިއްސާކޮށް، އެއަށް މަޝްވަރާ ކުރަން. ވިސްނާ ފިކުރުކުރުމުގެ އާދަޔަކީ ވާހަކަދެއްކުމުގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑަށް ދަސްވި ވަރަށް މުހިއްމު ސިފައެއް. އާދެ، ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަން އަޅުގަނޑަށް ދަސްކޮށްދިނީ ފުންކޮށް ވިސްނަން. ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަން އަޅުގަނޑަށް ވިސްނާދިނީ ވީހާވެސް ގިނައިން އެކިއެކި ދާއިރާތަކުން މައުލޫމާތު ހޯދުމުގެ މުހިއްމުކަން. ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަން އަޅުގަނޑު ތައްޔާރުކޮށްދިނީ ކަންކަން ހޯދުމުގަ ސުވާލު ކުރަން. އަދި މިއަދު ސޯޝަލް މީޑިއާގަ އެއްވެސް ޒިންމާދާރު ކަމެއް ނެތި އެމީހަކު ހިތިހުރި އެއްޗެއް ކިޔާ ޒަމާނުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން ވާންވީ ހަގީގަތް ހޯދާ އެ ވާހަކަ އާއްމުންނަށް ފޯރުކޮށްދޭ ބަޔަކަށް. މޮޅު ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިޔަކީ މޮޅަށް ބަސް އަމުނާލާފަ ވާހަކަ ދައްކާ މީހާއެއް ނޫން. މޮޅު ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިޔަކީ ފުންކޮށް ވިސްނާ، ދިރާސާކޮށް، ހަގީގަތާ އެއްގޮތަށް މީހުންނަށް ވިސްނޭހެން އެ ހުށަހަޅާދޭ މީހާ. އާދެ، މަޝްހޫރު ސައިންޓިސްޓް އަލްބަޓް އައިންސްޓައިން ވިދާޅުވެފަވޭ، ތައުލީމަކީ ފިލާވަޅުތައް ދަސްކުރުމެއް ނޫނޭ. އެކަމަކު ވިސްނާ ފިކުރު ކުރުމަށް ސިކުނޑި ތައްޔާރު ކުރުމޭ. އާދެ، މިތާ ތިބޭ ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ދަރިވަރުންނަށް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން އޮތީ، ވާހަކަ ދެއްކުން މުބާރާތަށް ތިވާ ތައްޔާރީއަކީ ހަމަ އެކަނި މުބާރާތަށް ވެވޭ ތައްޔާރީއެއް ނޫނޭ. އެއީ ތި ކުދިންގެ މުސްތަޤްބަލަށް ވެވޭ ތައްޔާރީއެކޭ. ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ތެރެއިން ދަސްވާ ކަންކަމުގެ ތެރެއިން އަމިއްލަ ނަފްސަށް އިތުބާރުކުރަން ދަސްވުމާ، ފުންކޮށް ވިސްނަން އާދަވުމާ، ކަންކަމާ ފިކުރުކުރަން އެނގުމަކީ ކޮންމެ ދާއިރާއަކުން ކުރިއަށް ދާން ވިސްނިކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ކާމިޔާބު ހޯދުމަށް ކޮންމެހެން މުހިއްމު ހުނަރުތަކެއް. އަދި މިއަދު މި އަޅުގަނޑު މިހުރީ ދައުލަތުގެ ކެބިނެޓް ވަޒީރެއްގެ ގޮތުގަ. އަޅުގަނޑު ކުޑައިރު އަދި މަދުރަސީ ދައުރުގަ ވާހަކަދެއްކުމުގެ ތެރެއިން ދަސްވި ކަންކަމާ، މިހާރު ދައުލަތުގެ ކެބިނެޓްގެ ވަޒީރެއް ގޮތުން އުފުލެންޖެހޭ ޒިންމާއަށް ބަލާއިރު، އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން އޮތީ، ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމަކީ ހަމަ އެކަނި ހުނަރެއް ނޫނޭ. އެއީ މާދަމާގެ ޤައުމުގެ ލީޑަރުންނަށް ވާން ތިބި، ތިޔަ ދަރިވަރުން އެ ހުނަރު ކޮންމެހެން ހޯދަން ލާޒިމް ހުނަރެކޭ. ތިބޭފުޅުންނަށް ފެނިވަޑައިގަންނަވާނެ، އަޅުގަނޑު މަގާމާ ހަވާލުވީއްސުރެ، މީޑިއާތަކާ ކުރިމަތިލާ ދީފަ ހުރި ބަސްދީގަތުންތައް، ނޫސްވެރިންގެ ބައްދަލުވުންތައް، އަޅުގަނޑު ވަރަށް ހަނދާން ހުރޭ، އަޅުގަނޑު ނޫސް ކޮންފަރެންސެއް ނިންމާލާފަ، ނުކުމެގެން ދަނިކޮށް އިންސްޓަގްރާމުން އަޅުގަނޑަށް ލިބުނު މެސެޖެއް. މި ދެންނެވި ފަރާތަކީ ވަރަށް ބައިވަރު ނޫސް ކޮންފަރެންސްތަކުގަ އެ ބަލާފަ އެކި ފަރާތްތަކަށް އެހީތެރިވެދީފަ ފަރާތެއް. އެހެނަސް އެ ނޫސް ކޮންފަރެންސް ނިންމާ އަޅުގަނޑަށް މި ލިބުނު މެސެޖަކީ އެހާ ތަނަށް އައިރުގަވެސް އެވަރުގެ ކޮންފިޑެންސް މިދިކިޔާ އަމިއްލަ ނަފްސަށް އިތުބާރު ކުރުމާއެއްކޮށް ދިން ނޫސްވެރިންގެ ބައްދަލުވުމެއް ނުދެކޭ ކަމަށް. އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރެވެނީ އެއީ އަދި ކޮންމެހެން އެންމެ ރަނގަޅަށް ދެއްވި ކޮމްޕްލިމެންޓެއް ނޫން ކަމަށް. އެހެން ނަމަވެސް، އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ، ތިބޭފުޅުންނަށް އަޅުގަނޑު މަގާމާ ހަވާލުވުމަށްފަހުގަ މިހާތަނަށް ފެނިފަ ހުރި ނޫސް ކޮންފަރެންސްތަކުގަ އަޅުގަނޑު ދައްކާފަ ހުރި ވާހަކަތަކާ ސުވާލުތަކަށް ދީފަ ޖަވާބުތަކަކީ، އެ ފެނިފަ ހުރި އޭގަ ހުނަރެއް ހުރި ކަމަށް ވައްޔާ ހުނަރަކީ، ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމުގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑަށް ލިބިފަ ހުރި ހުނަރެކޭ. އެހެންވީމަ، ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމަކީ ހަގީގަތުގަ މީހާ ދުނިޔެ ލޯހުޅުވާލާ، ކޮންމެ ދާއިރާއަކުން ކުރިއަށް ދިޔަކަމުގަ ވިޔަނަމަވެސް، ހުރި އެ ދާއިރާއަކުން ކުރިއަށް ދިޔުމަށް ތައްޔާރުކޮށްދޭ ވަރަށް މުހިއްމު ހުނަރެއް. އާދެ، ޕޯޑިއަމެއްގަ ހުއްޓިހުރެ ވާހަކަ ދައްކަން ވާނީ އެ ވާހަކަޔަކުން ހެވެއް ނެރުމަށް، ތިމާގެ މުޖްތަމަޢަށް ހެޔޮ ބަދަލެއް ގެނައުމަށް، ތިމާގެ ޤައުމަށް ކުރިއެރުން ހޯދާ ދިނުމަށް. އެހެން މީހުންގެ އަބުރު ކަތިލާ، އެހެން މީހުންގެ ދިރިއުޅުން ހަލާކުކޮށް، ދޮގު އިލްޒާމް އެޅުވުމަކަށް ނޫން. ތިޔަ ހުރިހާ ދަރިވަރުންނަށް އަޅުގަނޑު އިލްތިމާސަކީ، މި މުބާރާތަށް ތިވާ ތައްޔާރީތަކުގެ ތެރެއިން މި ދެންނެވި ހުނަރު ހޯދާ، ޤައުމުގެ މާދަމާގެ މުސްތަޤްބަލް ކަމުގަވާ ތި ދަރިވަރުން ތައްޔާރުވާށޭ. ޤައުމަކީ ހުރިހާ އެންމެންނަށްވެސް ހަމަހަމަކަމާ އެއްކޮށް އުޅެވޭ، ހެޔޮ ގޮތުގަ ފައިދާ ހޯދޭ ފަދަ ޤައުމަކަށް ހެދުމަށް ތައްޔާރުވުމަށް، އެ ކަމުގެ ތެރެއަށް އެ ކަމަށް ތައްޔާރުވުމަށް އޮތް އެންމެ ރަނގަޅު އެއް ހުނަރަކީ، ހަމަ ހަގީގަތުގަވެސް މޮޅު ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިންނަށް ވުން. އަޅުގަނޑު ތިޔަ ހުރިހާ ދަރިވަރުން ވެސް ކާމިޔާބީއަށް އެދެން. އަޅުގަނޑު އެދެނީ މި މުބާރާތަކީ ކާމިޔާބު މުބާރާތަކަށް ވެގެންދިއުން. އަދި ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ ފަރާތުން މިކުރާ މަސައްކަތުގަ ތިޔަ ހުރިހާ ދަރިވަރުންގެ ފަރާތުން ވެސް އެއްބާރުލުން ދީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ބަސް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ވާހަކަ ދެއްކުންތެރިކަމާ އަދި އެހެނިހެން ވެސް އަދަބީ ކަންތައްތައް ކުރިއެރުވުމަށް ކުރާ މަސައްކަތުގަ އެއްބާރުލުން ދީ މަސައްކަތް ކުރުން. އަޅުގަނޑު ދެނީ މާތް ﷲ އަޅުގަނޑުމެން މިކުރާ މަސައްކަތުގަ ބަރަކާތް ލެއްވުން. އަދި ދިވެހި ޤައުމުގެ ހުރިހާ ބަހާ އިސްލާމް ދީނާ ދިވެހި ބަސް އަދި އަޅުގަނޑުގެ ސަޤާފަތާ ތާރީޚު ރައްކާތެރިކޮށް ދެއްވުން.